Imashinalla, imashinalla kapankichik, tukuy mashikukuna, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaman. Kaypi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Hatun Tupu llaktapi kanakupanchik, kayka Cotacachi kitiman sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal, Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Topo Grande, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura del Ecuador, para el mundo. Mushuk ayllukuna ña kapan mashi Luis Cabezas, shinallata Rosa Arotingo. Kay sawari raymipi ñawpaman pushak mashi Antonio Arotingo, María Carmen Morán. Ari, chay shinapachami ñawpashpa kapanrachu kay sawari raymipika. Los novios, Luis Cabezas, Rosa Arotingo, se celebra por su matrimonio. El guiador, José Antonio Arotingo, su esposa María Carmen Morán. Nos acompaña el grupo musical Proyecto Taki de la comunidad de El Taki. Ari, wasiman chayaykunatami paktachishpa kanakuripan. Kay chawpi Tupumanta ña wichayman purikunatami paktachiripan. Estamos en el centro de la comunidad Topo Grande para realizar la caminata para llegar a la casa de los novios donde va a celebrar. Ahí está la novia y novio. Chaypi chayralla sawarishka mashikuna. Shinalla, Anita, alli chishi, Anita. Shinapacha ñan purikunata paktachishpa kanakupan. Ashtawankari maypilla sawari raymita rurana wasiman rishpa, chaypi ña sawari raymita paktachinkapak. Shinapacha ñan purikunata paktachishpa kanakupan. Ari, noviopa wasiman rikunata paktachinakupan. Chayralla sawarishka mashikukuna, kay Hatun Tupu llaktapi ñan purikunata kay shina paktachishpa kanakupan. Ari, noviopa wasipi hatun raymi sawarita paktachinkapak ña chayashpa kanakukripan. Imashnalla, Andreita? Alli chishi. Shinapacha chayralla sawarishka mashikukuna, Luis Cabezas, Rosa Arotingo. Kay raymita ñawpaman pushak mashi Antonio Arotingo, Carmen Morán. Estamos en el camino principal de la comunidad Topo Grande. Como vemos, ahí están los novios, Luis Cabezas, Rosa Arotingo, guiador del matrimonio, Antonio Arotingo, María Carmen Morán. Así se celebra. Kaymi kapan runa llaktakunapak kawsay. Así es la vida de las comunidades. Ña chayamushpa kapanchik kay noviopa wasikuman. Ya llegamos a la casa de los novios. Chay shinapacha kashna arcokuta rurashpa chaskikunata shinapan. De esta manera se recibe a los novios. Han hecho un arco para recibir a los novios. Chaymi kapan runakunapa sawari. Así es matrimonio indígena, con música del grupo Proyecto Taki de Taki. A la real. Ña wasikuman yaykuyta paktachishpa kanakupan. Gracias. Gracias. Yupaychapanchik mashikukuna, ñukanchikwan paktalla kay sawari wasiman yaykuypi pakta kapashkamanta. Agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Su servidor, Rafael Pérez Anrango, se despide. Que pasen muy bien. Allikuman yallipankichik.